Kitabu cha Ruthu, muryango ni wa nne na wa mwisho. Boazi anamuhala Ruthu. Bai Boazi achenda kelesi ho muryango wa wo mudzi, ambaho here ndo hat'u ha kuthungana na kumusumurira. Na lola ye mut'u ariyeambwa ni Boazi kukala ni muryango mumwenga na Elimeleki akikira na haho. Bai Boazi akimwiha akimwamba, "Ndzo kuno mwanehu." Ye mut'u akidza, na Boazi akimwamba, "Kelesi hano hedu." Bai ye mut'u akikelesi. Ndo Boazi akikundzumanya athumia 10 a wo mudzi, akiambira makelesi haho, nao makikelesi. Akimwambira ye mukwakwe, "Here umanyazho, Naomi wauya kula Moabu, na vivi be uryahu munda wa ndugu yehu Elimeleki anauguza. Nidzona ni vidzo nikwambire uvimanye. Vikara kala undaugula, uugule mbere za aa mashahidhi makelesio haha, na mbere za athumia ehu. Na kala k'undaugula nazho unambire, kwani k'ahana mut'u mungine aviraye kuukombola wo munda usihokala uwe na ukila uwe ni mimi." Ye mut'u akiamba, "Nindaukombola." Boazi akiamba, "Vikara siku undiyogula wo munda kula kwa Naomi, ye Ruthu Mumoabu, ariyefererwa ni mulumewe naye andakala mucheo, ili umuzhalire ahoho mandiomuhala ufa iye ariyefa." Ye mut'u akiamba, "Kala ni vizho sindaugula bule wo munda, mana nikwenda nikanonga urithi wangu. Ugule kare uwe." Vikara wakathi uwo kuko ts'i ya Iziraeli ure mut'u amalaye kuguza kit'uche, akavula kirahuche akamup'a ye muguli. Ii yere ndo ngira ya kuonyesa kukala madzakubaliana. Kwa vizho ye mut'u arihomwamba Boazi, "Ugule uwe," akivula kirahuche akimup'a. Ndo Boazi akiambira o athumia na osi mariokala haho akiamba, "Rero, ninwi nyosi mu mashahidhi kukala mimi nidzagula vit'u zhosi zha Elimeleki na zha Kilioni na Maloni kula kwa Naomi. Na hamwenga na vizho, ye Ruthu Mumoabu mukaza mufadzi wa Maloni adzakala muchangu, nami nindamuzhalira ana mandiomuhala ufa ye mufadzi. Vivi vindahenda dzina ra ye mufadzi risingamike kahi za at'ue na kahi za mudzi wao. Ninwi nyosi mu mashahidhi rero, na munadima kuvisumurira machero." O vilongozi na o at'u angine mariokala ho muryango wa mudzi makiamba, "Ee, hu mashahidhi. Bwana naamuhase mwanamuche yuyu umuhalaye akale dza here Raheli na Lea, mariomuzhalira Jakobu ana anji. Kala shaha haha Efuratha na mwenye nguma haha Bethelehemu. Ahoho ndiopata kwa Bwana kula kwa mwanamuche yuyu, namauhende mudzio dza here mudzi wa Perezi mwana wa Juda na Tamari." Bai Boazi akimuhala Ruthu na achenda naye kwakwe, akikala muchewe. Bwana akimuhasa na akifunga mimba, akidzivugula muthana. Anaache makimwambira Naomi, "Bwana naalikwe, adzakup'a mudzukulu andiyekutsundza. Hunavoya Bwana amuhende akale na nguma kahi za Iziraeli. Mukaza mwanao anakuhendza, na adzakuhendera manji kuriko ana a kilume afungahe. Vikara adzakup'a mudzukulu andiyekup'a nguvu mbisha, na andiyekutsundza kahi za uthumiao." Naomi akimuhala ye muhoho, akimutsukula, na akimurera. O anaache a ho laloni makiamba, "Naomi adzazhalirwa muthana." Dzinare makimwiha Obedi. Yuyu nde ariyemuzhala Jese, babaye muthawali Daudi. Lukolo arilombola Daudi. Lulu ndo lukolo lwa Perezi: Perezi wamuzhala Hezironi, Hezironi akimuzhala Ramu, Ramu akimuzhala Aminadabu, Aminadabu akimuzhala Nashoni, Nashoni akimuzhala Salimoni, Salimoni akimuzhala Boazi, Boazi akimuzhala Obedi, Obedi akimuzhala Jese, na Jese akimuzhala muthawali Daudi.